जै दादा मसान। दादा मसान दी साढ़ी जगह जी कम से कम भी केईं सौ साल पैह्लें परानी जगह ऐ। ते साढ़े दादे दी एह् खासियत ऐ, दादा मसान साढ़े कोल केइयें खारश होंदी ऐ, फोड़े फिंसी होंदियां, दादे दी इत्थै मनोकामना करो ते दादे सुखना करो, पूरी होई जंदियां। जिसदे घर कोई औलाद निं होंदी ऐ, दादे दे घर सारी फरियाद करो, सुखन करो, दादा औलाद दिंदा ऐ। ते बाकी दादे दे घर जो बी अपनी मनोकामना लेइयै आंदा ऐ ते दादा ओह्दियां सारियां मनोकामना पूरियां करदा ऐ। ते बाकी एह् दादे दी प्राचीन कथा जेह्ड़ी ऐ। नमस्ते सारे तुसें गी। ते अस उप्परा टुरियै इत्थै बोआल दे थल्लै आए आं। केह् नांऽ जगह दा, इस जगह दा नांऽ? एह् जगह दा नांऽ दादा मसान। अच्छा, दादा मसान जगह च आए आं। हां। ते साढ़े होर बी बड़े बंदे कन्नै आए दे न सारे जने। ते एह् पुजारी होर इत्थुआं दे असेंगी सनाङन एह् दादा मसान हुंदी जेह्ड़ी बी कोई कथा ऐ। ते तुस बी सुनो ध्यान लाइयै। जै दादा मसान। जै दादा मसान। दादा मसान दी साढ़ी जगह जी कम से कम भी केईं सौ साल पैह्लें परानी जगह ऐ। दिक्खो सर, असें ते जिसलै होश संभाली दादा मसान दी जगह इʼयै निं दिक्खी पैह्लें। पैह्लें बिल्कुल छोटी हारी होंदी रेही देह्री जेही। ते उस्सै दादा मसान दी सारी सुक्खनां सक्खनां जो बी चलदियां, चलदे रेहियां। क्योंकि उत्थै डिवैलपमैंट दी कोई कम्म निं सी, जेह्ड़ा बी आंदा हा, भामें पिच्छुआं आया, जिद्धरूं आया, उसने जो चढ़ेआ, ओह् अपने लेई जाना। असें 7-8 साल होए न ते एह् दादा मसान दी जगह पर समझो कि संभाले दा। ओह्दे बाद असें जो साढ़े कोल पैसा आया जां साढ़े कोल आया ऐ डोनेट, जथा शक्ति छुड़ी कोई डोनेट कीता जां कुसै समझो ग्राही श्राही देइयै अज्ज असें दादा मसान दी एह् जेह्ड़ी मंदर बी बनाया, पिच्छें शैड बनाया, होर साढ़े कोल अस सुविधा जेह्ड़ी ऐ अज्जकल लोकें देआ करने आं। ते साढ़े दादे दी एह् खासियत ऐ, दादे मसान साढ़े कोल केइयें खारश होंदी ऐ, फोड़े फिंसी होंदियां, दादे दी इत्थै मनोकामना करो ते दादे सुखना करो, पूरी होई जंदियां। जिसदे घर कोई औलाद निं होंदी ऐ, दादे दे घर सारी फरियाद करो, सुखन करो, दादा औलाद दिंदा ऐ। ते बाकी दादे दे घर जो बी अपनी मनोकामना लेइयै आंदा ऐ ते दादा ओह्दियां सारियां मनोकामना पूरियां करदा ऐ। ते बाकी एह् दादे दी प्राचीन कथा जेह्ड़ी ऐ, असें कोई खास नेईं पता, क्योंकि असें पिच्छें जो बी ऐ ते इʼयां परंपरा चला दी, अस चला दे आं। ते बाकी साढ़े दादे दी जगह ज़्यादातर जागर लगदे न, कन्नै सुक्खनां बड्डियां चढ़दियां, बक्करे लगदे न। ठीक ऐ। अच्छा जी, इत्थै पुज्जने दी जेह्की जगह ऐ, केह्ड़ी जगह च मंदर जेह्का पौंदा ते किʼयां औने, अगर कुसै औना होऐ? अगर एह् जगह जेह्ड़ी ऐ, स्हेई मैह्ने साढ़ी एह् बकोच जेह्की खालसा जगह ऐ ते वाया भांबले दा निं आना पौंदा। एह् ते अमूमन इसी खरोटी दे नांऽ कन्नै ज़्यादा मशहूर ऐ। खरोटी। ठीक ऐ। ते इस वास्तै औने वास्तै बी घर सुविधा होई गेई ऐ। हून पैह्लें ते रोड दी बड़ी अनसुविधा ही, नेईं कोई। अज्जकल मेन ते साढ़ा रोड बना दा ऐ और तकरीबन तकरीबन कंप्लीट होआ दा ऐ ते रोड दी बी कोई प्रॉब्लम नेईं ऐ। बाकी अज्ज तक जेह्ड़ी पैह्ले प्रॉब्लम सी, ओह् तकरीबन तकरीबन सारियां खत्म होई गेइयां। पैह्ले कोई भांडे शांडे दी कमी ही, अज्जकल फिर थोह्ड़ा बौह्ता स्टाफ बनाए दा, शैड शुड सारा कुछ जोड़े दा। पानी दी परेशानी, ओह् असें खूह् त्यार करवाए दा ऐ। ओह् बी कुसै बंदे डोनेट कीता, समझो खूह् बनवाया असें, लोक अगले बनवाया उसने, ते ओह्दी इनोग्रेशन करनी ऐ। ते पानी दी सुविधा साढ़ी तकरीबन तकरीबन खत्म होआ दी ऐ। हून ते असें सिर्फ लोकें अग्गें इʼयै सुविधा अस आखने आं कि जिन्ने होई सकदा साढ़ा योगदान देन असें, ते इसदी डिवैलपमैंट होऐ। ते एह् दिक्खा दा, एह् जेह्की दीये दी जेह्की ड्यूंट इक टाइप दी जेह्की बनी दी ऐ, एह् कोई परानी गै लगदी ऐ? एह् साढ़ी उदूं दी, एह् बहुत परानी ऐ। हां जी। ते कोशिश ते अस करा दे आं कि इसी अस दूआ स्टैंड बनाचै, स्टैंड उप्पर लागे। अच्छा। क्योंकि पैह्ला एह् जिसलै टिके दा, उसी अस इʼयां बाह्र सुट्टी निं सकदे आं कि वेस्ट निं करी सकदे। बिल्कुल। कि नमां त्यार करचै, जोत ते बराबर चलदी रौंह्दी ऐ, दीया बी साढ़ा चलदा रैंह्दा ऐ। क्योंकि दीया एह् परावन, पिच्छें परावन चा परंपरा दा चलदा आवा दा, इसी अस बाह्र निं करी सकदे आं। जाओ। ते ठीक ऐ जी। अच्छा, तुसें दिक्खेआ, जिʼयां कुसै ने बी औना होऐ, अगर तुसें सुंदरबनी दा औना होऐ, तां बी एह् राश्ट्री राजमार्ग उप्पर ऐ। ते अखनूर दा औना होऐ, तां बी तुस आई सकदे ओ मजे कन्नै। ते जरूर आवो, मत्था टेको आइयै। अच्छा, एह् गल्ल सनाओ असें, तुस जिʼयां पैह्लें बी सना दे जी, जी। कि इक बलादरी दे जेह्के इसी दादा करियै मनदे न, ते बाकी नांऽ दिक्खो ओह् जी, सनाओ कि जेह्ड़े साढ़े ब्याल ना, अच्छा। जिन्ने ब्याल बलादरी ऐ साढ़ी, ओह् दादा करियै मनदी, ते जेह्ड़ी बाकी जातियां जिन्ने बी हैन, कोई ब्राह्मण ऐ, राजपूत ऐ, जो बी समझो जेह्ड़ियां बाकी जातियां न, सारे। ओह् सारे नाना करियै मनदे। ठीक ऐ। ठीक ऐ। चलो जी, शुक्रिया, धन्नवाद उंʼदा। जै दादा। जै दादा मसान।